Welcome back to my channel, teman-teman. Seperti biasa, rutinitas kita. Uroe nyoe kèe teungoh hana mangat body, bukan hana mangat ulèe kèe uroe nyoe. Pakon cok buah hana mangat ulèe? Hom, sedih ku, galau ku, sito nikah ku. Man ka keuh lôn hai ku magun uroe nyoe. Jadi, teman-teman, hari ini kèe wak woe gampông, bèk ka sita-sita lôn nak ka deungö. Nyang peureulèe ngon lôn idéh gampông tapeugah haba. Ih, hana selera makan. Sedih ku, teman-teman. Bang ku peugah man. Tanyoe mandum cit tawoe bak Tuhan. Laén pun tapeugah man, pajoh bu bu ilèe. Bèk sampai awai kuwoe lôn bak Tuhan daripada awak kah. Bismillahirrahmanirrahim. Baru kali nyoe meurumpok nasi padang nyang na jih, nyang na serondeng. Maksudnya apa ini, Bun? Maksudnya ini nasi padang atau kok nasi pagi? Aduh. Ku order bak GoShop, GoFood. Ini maksudnya coba leh. Apa lo ini, Bun? Enggak mencerminkan nasi padang, niat masak enggak sih, Bun? Aduh, ya Allah, sambai beok geuboh, yeh, nyang na lheueh siok ubi. Hana beutôi ikèe awak nyoe. Na rencana meukat, inilah yang disebut. Makanya aku emosi kemasannya. Kemasannya itu harus cantik, elegan, teman-teman. Posting. Awak Cut Bul Lover di mana pun berada. Selamat sore, selamat sore, menjelang malam, menjelang malam. Jadi, teman-teman, na saboh cerita mengenai Rabumah dua ngon Kak Midah. Eh, Kak Midah nyan kan mak Ron, bukan nyoe, Kak Midah laén, Kak. Jadi, Cut Bul Lover ka nyoe ilôn sabe kuboh day cream, beuh, sebab lôn neuk woe gampông, hana payah kuboh beudak, dah hana kuboh beudak pi turi lé awak nyoe. Ya, ya, TBT Skincare tu. Jadi, ahlinya cerita, bak kheun-kheun hai, pajan sagoe nyan, pajan sagoe nyan, itu oh lah si Rabumah. Ya ampun, bagus sekali. Jadi, keu meunoe bèk gadoh katanyong kèe pajan nikah, pajan nikah. Watèe kucok lakoe kah payah karanggong. Beungèh lah si Rabumah, Bu. Bonau. Sebra beungèh Rabumah. Jadi, pengalaman yang sangat-sangat berharga oleh Cut Bul Lover di mana pun berada. Bèk gadoh tanyong gop pajan nikah, pajan nikah. Giliran lakèe meunikah ngon lakoe tanyoe sakét. Nyan ban. Jadi, bèk gadoh tanyong, "Sagoe nyan pajan nikah, pajan." Karu sampai geujak peubla lé geuchik, payah geuba si manok, si kaméng ngat bla nyan peukara. Peukara tanyong gop pajan meunikah. Dan sering terjadi pembunuhan, ya. Jadi, oleh karenanya ngat bagah lagot keu awak kah, segera kalian order skincare TBT ini, teman-teman. Ya, ini karena bagus sekali. Bèk, bèk nyang na ka teupeu boh pakèt sabe-sabe muka ka poleh gat. Ka teupeu ka tanyong gop pajan meunikah, pajan meunikah. Watèe meunikah ka tem boh asoe kama, ka tem boh asoe jeulamèe, ka tem boh asoe talam. Nyoe ka pakèk ilèe hai, meunyo ka tapakèk TBT Skincare nyan lagak bukan main, hana payah tarayu agam bak binéh jalan sikat trok keurau. Karena kiban trok meukilat-kilat that muka, teman-teman, ya. Jadi buat kalian, ini rangkaiannya itu lima paket rangkaian tu, tuh. Ya, sudah berbatapong, udah ada night cream, day cream, facial wash segala macam. Ka serbu laju bagah ngat bagah na lakoe, bèk gadoh tanyong gop pajan na lakoe, pajan na lakoe. Na ka eu lagèe Kak Aji. Jadi nyoe untuk mamak-mamak di gampông, bèk gadoh tanyong aneuk gop pajan nikah. Aneuk peukawen aneuk droeneuh ilèe, bagah meunikah. Bèk sampai gara-gara tanyong gop pajan nikah, pajan meunikah, i meunikah ngon lakoe aneuk tanyoe. Nyan banyak solusi untuk para nenek-nenek, untuk para ibu-ibu yang duduk di bawah pohon rambutan. Ih, nyan gohlom lagoe aneuk gop. Giliran ipeulagoe lé lakoe aneuk tanyoe payah klik. Nyan ban. Jadi, galak that tanyong, ya, hai. Iji geuboh lip. Jadi, teman-teman, tips agar kita tetap cantik, tips agar kita cepat sold out. Nyan lagèe nyoe geuboh lip, teman-teman. Bèk watèe ikalon lé linto barô leumoh bak ikalon. Beuh, karena banyak sekali peserta EKE. Maka taboh lip karena aura-aura kecantikan sedikit, ya. Ni apalagi brand YOU ni bagus sekali, teman-teman, ya. Segera kalian pakai lipstick yang ada di sini, semua brand yang Cut Bul pakai. Kayak mana aku bilang, ya, semua brand YOU. Ya, biar cepat laku kalian. Bèk gadoh peugah ngat, bèk gadoh afai, bah natural mantong, abang jih galak natural. Padahai di abang jih, ya, geutakot habéh modal. Ya, sudah tidak zaman lagi sekarang, teman-teman. Natural-natural nyan hana lé zaman jinoe, Allah. Meunyo hana bulèe keunong ucong langèt, han lagot, ka koh jaroe kèe. Jinoe kiban sicut bulian bagah lagot, nyang keunong lip, nyang keunong beudak, nyang keunong softlens, nyang keunong igoe kawat nyan, pasti sép bagah lagot atra-atra lagèe nyan. Maka jih jinoe bèk lé peutimang droe, natural mantong. Karena meunyo cuma tapakèk beudak baby langsung lagot. Han! Ha, ada ureueng agam ikalon jinoe, meunyo hana tari, han itong, ipeugah mantong hana galak, hana galak. Padahai teusuet mata jih meunyo ikalon inong ta tari, karena semua itu butuh modal, ya, teman-teman. Jadi, tidak ada lagi kata statement yang mengatakan bahwa wanita itu matre. Tidak. Itu kebutuhan, teman-teman. Apabila kamu mampu, kamu turuti. Bila kamu tidak mampu, ya udah, nggak usah kau lanjuti. Ya, hidup itu sih. Cuman perkara, jangan sampai kalian perkara dikasih ie boba saboh, ipeuduek bak binéh Ulèe Lheue, ka abéh seunang, ka abéh bahagia. Tidak, kawan-kawan. Saat kita menikah nanti, proses primer sekunder itu sangat perlu, apalagi materi itu memang faktor utama karena pampers, minyeuk u mantong ka meuhai. Jadi jangan ada lagi kata-kata statement wanita sekarang matre. No. Ya, no. Ya, jangan cuma dikasih cuma sekedar boba ka abéh bahagia, nyan bèk, teman-teman. Ya, bila perlu kalian cari yang tajir-tajir, yang mapan-mapan. Agar laki-laki pun sadar diri bahwa untuk mendapatkan wanita yang cantik juga butuh modal dan usaha. Bèk nyang na teupeu 20 hana jan 2 buleuen ka meucre. Peue sabab meucre? Agam beu thai anai teupeu si saja-saja. Peue tanyoe hana payah bu, peue tanyoe hana payah breuh, peue tanyoe hana payah pampers, peue aneuk hana payah susu. Teman ya, berhubung dari kemarin banyak banget yang salfok dengan bantal ini. Nih, sweet banget nggak sih bantal love-nya? Tuh, terus ada satu lagi ya. Nih. Jadi buat teman-teman yang minat bantal motif kayak gini bisa langsung follow IG-nya ya. Tuh, kalian bisa lihat sendiri gimana empuknya tuh luar biasa, teman-teman. Jadi kita bisa melihat orang-orang tersayang ya lagi. Dia dijamin tidak akan memudar, teman-teman, ya tuh. Uh, tuh ya, bikin bobok makin nyenyak. Belum, belum terlagi-lagi, teman-teman. Uh, besar sekali. Ya, Beureunuen, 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 Beureunuen.